ئەسسالامۇئەلەيكۇم، ئېكراندىكى ئەزىز كۆرۈرمەنلەر، كەچلىكىڭلار خەيرلىك بولسۇن. مەن ئادىل ئەرئۇيغۇر، ئۇيغۇر تەتقىقات ئىنستىتۇتى نامىدىن ھەممىڭلارغا سالام يوللايمەن. ھەر ھەپتە ئىنستىتۇتىمىزنىڭ مۇدىرى، شۇنداقلا ھاجەتتېپە ئۇنىۋېرسىتېتى ئەدەبىيات فاكۇلتېتى تارىخ بۆلۈمى ئوقۇتقۇچىسى، دوتسېنت دوكتور ئەركىن ئەكرەم مۇئەللىم بىلەن ئۆتكۈزۈپ كېلىۋاتقان خەلقئارا ۋەزىيەت ۋە كۈنتەرتىپ ناملىق پروگراممىمىزنىڭكى يېڭى بۆلۈمى ھۇزۇرۇڭلاردا بولىدۇ. ئەركىن مۇئەللىم، خوش كەلدىڭىز. خوش بولدۇق، رەھمەت. خىتاي يەر شارى ۋاقىت گېزىتىنىڭكى خەۋەر قىلىشىچە، 9-يانۋار كۈنى 14تىن ئارتۇق مۇسۇلمان دۆلەتلىرىدىن تەشكىل تاپقان 30دىن ئارتۇق ھەيئەت شەرقىي تۈركىستاننىڭكى پايتەختى ئۈرۈمچىدە زىيارەتتە بولغان. مۇسۇلمان ئالىملاردىن تەشكىل تاپقان بۇ ھەيئەت ئۈرۈمچىدە ئېچىلغان بۇ تېررورلۇققا قارشى، تىرناق ئىچىدە تېررورلۇققا قارشى كۆرگەزمىنى تاماشا قىلغان، شۇنداقلا ئۇيغۇر ناخشا سەنئەتچىلەر تەرىپىدىن ئورۇندالغان ناخشا مۇزىكىلارنىمۇ كۆرگەن بولغان. ۋە بۇنىڭدىن باشقا، شۇ يەردىكى تىرناق ئىچىدىكى دىنىي زاتلار بىلەن كۆرۈشكەن ۋە ما شورۇڭ بىلەن كۆرۈشۈش ئارقىلىق، ما شورۇڭنىڭكى ئۆزىنىڭكى شەرقىي تۈركىستان سىياسىتىنى نەقەدەر ياخشى ئېلىپ بېرىۋاتقانلىقىنىڭ توغرىسىدا سۆھبەتتە بولۇشقان. بۇ ھەيئەت ئىچىدە، ئەلۋەتتە، مىسىر، سەئۇدى ئەرەبىستان، ئەرەب بىرلەشمە خەلىپىلىكى، تۇنىس قاتارلىق، ھەتتا بوسنىيە گېرتسېگوۋىنادىن تەشكىل تاپقان ئالىملار ۋە يۇقىرى رەھبەرلەرمۇ بار. بىز بۈگۈنكى پروگراممىمىزدا بۇ ھەيئەتلەرنىڭكى زىيارەت قىلىش مەقسىتى، شۇنداقلا خىتاينىڭكى نېمە ئۈچۈن بۇنى تەكلىپ قىلغانلىقىنى، بۇ ھەيئەتلەر ئۆز ئىرادىسى بىلەن كەلگەنمۇ ياكى خىتاينىڭكى بىۋاسىتە تەكلىپ قىلىشى بىلەن كەلگەنمۇ؟ خىتايلار بۇ يەردىكى مەقسىتى زادى نېمە؟ بۇنىڭدىن كېيىن بۇ ھەيئەتلەر دۆلىتىگە قايتقاندىن كېيىن ئۆزىنىڭكى دۆلىتىنىڭكى شەرقىي تۈركىستاندىكى مۇسۇلمانلارغا تۇتقان سىياسىتىدە قانداقراق بىر تەسىرلەرنى ئېلىپ كېلىشتە قانچىلىك رول ئوينايدۇ دېگەندەك مەسىلىلەرگە جاۋاب تېپىشقا تىرىشىمىز. ئالدى بىلەن مۇئەللىم، سىز بۇ زىيارەتنى قانداق چۈشەندىڭىز؟ ئەمدى بۇ بىرىنچى قېتىم ئەمەس، يەنى بىر نەچچە قېتىم شۇنداق مۇسۇلمان ھەيئەتلەرنى شەرقىي تۈركىستانغا چاقىرىپ، تەكلىپ قىلىپ، شەرقىي تۈركىستاندىكى مۇسۇلمانلارنىڭ قانداق ياخشى ياشاۋاتقانلىقىنى كۆرسىتىش ئۈچۈن قىلىپ كەلگەن بىر پائالىيەت. خىتاي جەھەتتىن دەيدىغان بولساق، مۇشۇ مۇسۇلمان خەلق شەرقىي تۈركىستان مەسىلىسىگە توغرا قاراۋاتىدۇ، ئەمما مۇشۇ غەرب دۆلەتلەر يامان قاراۋاتىدۇ دېگەن بىر كۆرۈنۈشنى دۇنياغا كۆرسىتىش ئۈچۈن تىرىشىۋاتقانلىقى مەلۇم. بۇ مۇسۇلمان دۆلەتلەرنىڭكى بۇ ھەيئەتلىرىگە قارايدىغان بولساق، ئۇلارمۇ ئەمدى خىتايدەك بىر دۆلەتنىڭكى چاقىرىشىغا بۇ زىيارەتنى ئەمەلىيلەشكەن بىر ئەھۋال كۆرۈنۈۋاتىدۇ. يەنى شەرقىي تۈركىستاندىكى مەسىلىلەر بۇ غەرب بىلەن خىتاينىڭ ئارىسىندىكى بىر جېدەل. يەنى ئۇيغۇر مەسىلىسىنى بانا قىلىۋاتىدۇ. ئەسلىندە بۇنداق بىر مەسىلە بولمىغانلىقىنى ئىپادە قىلغانلارمۇ بار. شەرقىي تۈركىستاندىكى مۇسۇلمانلار ياخشى ياشاۋاتقانلىقىنى، ناخشا مۇزىكىلارنى ئويناپ، سۆزلەپ يۈرگەنلىكىنى تىلغا ئېلىپ دەپ كېلىۋاتىدۇ. خىتاي بۇ جەھەتتىن بۇ بەزى نەتىجىلەرنىمۇ ئېلىۋاتىدۇ. مىسالغا دەيلى، ئىندونېزىيە ھەيئەتلىرى بۇرۇنمۇ بىر نەچچە قېتىم بارغان، شەرقىي تۈركىستاندا بۇنداق بىر زۇلۇم يوقلۇقىنى بايان قىلىپ تۇرۇپ، يەنى غەربلىكلەر توغرىنى كۆرۈش، ھەقىقەتنى كۆرۈش كېرەك دېگەن گەپلەرنىمۇ دەۋاتىدۇ. بۇ مۇسۇلمان ھەيئىتىمۇ مۇشۇنداق ئوخشاش گەپلەرنىمۇ قىلىپ كېلىۋاتىدۇ. يىغىپ كەلگەن چاغدا بۇ بىر پروپاگاندا، يەنى بىر تەشۋىقات. بۇنداق قىلىش بىلەن بىرلىكتە خىتاينىڭكى خەلقئارادا ئۇيغۇر مەسىلىسىدىن تۈپەيلى بۇزۇلغان ئوبرازنى تۈزىتىش ۋە غەربكە قارشى ئۆزىنىڭكى توغرىلىقنى كۆرسىتىش ئۈچۈن تىرىشىۋاتقان بىر ئەھۋال دەپ كۆرىمەن. مەلۇم، بۇ ھازىر ئەمدى بىزگە خىتاينىڭ قىلىۋاتقان ئىرقىي قىرغىنچىلىقىنى بەش قولدەك ئايان. ئۇنىڭكى دەلىللىرى ياكى بۇنىڭغا ئائىت ئوتتۇرىغا چىقتى. ھەتتا بۇ توغرىلىق سوتمۇ ئېچىلغان بولدى. سوتنىڭ قارارى پۈتۈن دۇنياغا ئېلان قىلىندى. مۇشۇنداق بىر نەرسىگە ئېرىشىمەن، بىر ھەقىقەتكە ياكى بىر رېئاللىقنى توغرا بىلىمەن دېگەن مۇنداق شارائىتتا نۇرغۇن ماتېرىياللار بار ئەھۋال ئاستىدا، بۇ ئەرەب دۆلەتلىرىنىڭكى يەنىلا دەيلى، ئەرەب بىر قىسىملىرى كۆردى. يەنىلا كۆپ قىسمى ياكى ھۆكۈمەت بولمىسۇن، ياكى بەزى ئالىملار بولمىسۇن، ھەتتا بەزى خەلقلەر بولمىسۇن، بۇ شەرقىي تۈركىستاندىكى بۇنچىۋالا زۇلۇمنى كۆرەلمەسلىكى ياكى چۈشىنىشنى خالىماسلىقىنىڭ تېگىدە زادى قانداق سەۋەبلەر بار سىزچە؟ بۇنى تارىخ جەھەتتىن دەيدىغان بولساق، مىسالغا، مۇشۇ 11-ئەسىرلەردىن ئېتىبارەن ئەرەب سەيياھلىرى نۇرغۇن ساياھەتنامە يازغان. بۇ ساياھەتنامىنىڭكى بىر قىسمى مۇشۇ خىتاينى ئاڭلاتقان بۆلۈملەر ياكى پاراگرافلار بار. بۇ يەردە خىتاينى ئەمدى ناھايىتى ئېسىل ئىنسانلار بولغانلىقىنى، ناھايىتى گۈزەل ئىنسان بولغانلىقىنى، يالغۇزلا مۇسۇلمان بولمىغانلىقىنى ۋە مۇسۇلمانلاردىن تېخىمۇ مۇسۇلماندەك كۆرۈنگەنلىكىنى يازىدۇ. شۇنىڭغا بۇ تارىخ جەھەتتىن ئەرەب دۇنياسى خىتايغا بولغان بىر سىمپاتىك، يەنى كۆڭۈلداش بىر ئەھۋال بار. چۈنكى بۇلارنىڭكى چۈشەنچىسىدە نۇرغۇن مۇشۇ جاھانگىر دەۋلەتلەر ئەرەبلەرنى بوزەك قىلغان، ئەمما خىتاي ھازىرغىچە تېخى ئەرەبلەرنى بوزەك قىلىپ باققان ئەمەس دېگەن بىر كۆز قاراشمۇ بار. ئۇنىڭدىن باشقا بۇ ئەرەب دۇنياسىندا بۇ غەربلىكلارغا قارشى، بولۇپمۇ غەرب دۇنياسىنىڭكى مۇشۇ ئىنسان ھەقلىرى، دېموكراتىيە جەھەتتىكى بېسىملار، تەنقىدلەرگە قارشى بىر نېمە، نەپرەتلىكمۇ بار بۇ يەردە. يەنى بۇلارنىڭ بۇ جاھانگىر دەۋلەتلەرنىڭ ئارىسىدا مۇشۇ خىتاي مۇشۇ ئەرەب دۇنياسىنى تەنقىد قىلغان ئەمەس. ئەكسىچە، بىرلىكتە ھەمكارلىق قىلىشنى تەكلىپ قىلىۋاتىدۇ دەپ كۆرۈۋاتىدۇ ئەمدى. تەبىئىيكى، بۇنىڭدىن باشقا ئەرەب دەۋلەتلەرنىڭكى خىتايدىن ئالىدىغان مەنپەئەتلەرمۇ بار. بۇ مەنپەئەتلەر ئەمدى سىياسىي جەھەتتە مەنپەئەتلەر بار، ئىقتىسادىي، ئېنېرگىيە جەھەتتە مەنپەئەتلەر بار. ئۇنىڭدىن باشقا مۇشۇ غەربلىكلارنىڭ بېسىمىغا قارشى ئۆزىنى ھېلىقى مۇستەقىل ھالىغا كېلىش ئۈچۈن ياكى غەربنىڭكى بېسىمىغا تاقابىل تۇرۇش ئۈچۈن خىتايدەك بىر دەۋلەتنىڭكى قوللىشىنىمۇ بۇ يەردە خالايدۇ ئەمدى. بۇ خالاشنىڭكى ئۆزى ئەمدى شۇ خىتاي بىلەن مۇناسىۋەتنى يېقىنلاشتۇرۇشقا سەۋەب بولىدۇ. بۇنداق بىر پەيتتە ئەمدى ئۇيغۇرلار ياكى شەرقىي تۈركىستاندىكى مۇسۇلمانلارنىڭكى تارتىۋاتقان بۇ زۇلۇمنى ئەمدى كۆرمەسلىككە كېلىۋاتىدۇ. بولمىسا نۇرغۇن دوكلاتلار يېزىلدى. بۇ يالغۇزلا غەرب ئەمەس، بىرلەشكەن دەۋلەتلەر تەشكىلاتىنىڭ چىقارغان نۇرغۇن تەكلىپلىرىمۇ بار. نېمە، دوكلاتلىرىمۇ بار. مۇشۇ دوكلاتتىمۇ مۇسۇلمان دۇنياسىنىڭ شەرقىي تۈركىستان بۇ مۇسۇلمانلارغا كۆڭۈل بۆلۈش جەھەتتىكى بەزى چاقىرىشمۇ بار، تەكلىپلەرمۇ بار. مىسالغا، بىر ئاي ئەۋۋەل بىرلەشكەن دەۋلەتلەر تەشكىلاتىنىڭ ئىرقىي كەمسىتىش كومىتېتىنىڭكىمۇ چاقىرىشى بار. بۇنىڭغا ئوخشاش ئىنسان ھەقلىرى، چوڭ-چوڭ ئىنسان ھەقلىرى تەشكىلاتلارنىڭكىمۇ دوكلاتى بار. بۇلارنىڭمۇ، بۇ دوكلاتلاردىمۇ مۇشۇ مۇسۇلمان دۇنياسى، يەنى ئەرەبلەرنىڭكى شەرقىي تۈركىستاندىكى بۇ زۇلۇمغا قارشى بىراز جىددىي قاراش، نازۇك قاراش ۋە شۇنداقلا ياردەم قىلىش كېرەك دېگەندەك تەكلىپلەرمۇ بار. ئەمما بۇ يەردە بۇ ئەبەي يۇقىرىدا دېگەندەك، ئامېرىكا خىتاينىڭكى ياكى غەرب ۋە خىتاينىڭ ئارىسىدىكى بىر جېدەلنىڭكى نەتىجىسى، يەنى ئۇيغۇر مەسىلىسىنى بانا قىلىپ تۇرۇپ، مۇشۇ غەرب دەۋلەتلەرگە، نېمە، غەرب دەۋلەتلەر مۇشۇ ئۇيغۇر مەسىلىسىنى بانا قىلىپ تۇرۇپ، خىتايغا بېسىم ئىشلىتىۋاتىدۇ. بىز، يەنى ئەرەب مۇسۇلمانلار بۇ ئىشقا ئارىلاشمايمىز دەۋاتىدۇ. بۇ ئارىلاشماسلىق، تەبىئىيكى، مۇشۇ شەرقىي تۈركىستاندىكى بۇ زۇلۇملارنىمۇ كۆرمەسلىكتىن داۋام قىلىۋاتىدۇ. مەنچە، بۇ ئەرەب دۇنياسى بۇ مەسىلىلەرنى بىلىدۇ دەپ، ھەممىسى بىلمىسىمۇ، بىر قىسىم ئالىملار بىلىدۇ دەپ ئويلايمەن. ئەمما خىتايغا بارغاندا، شەرقىي تۈركىستانغا بارغاندا، جەنۇبتىن شىمالغا بېرىپ، يول بويى ۋە شەھەر-شەھەردە بۇلارغا كۆرسەتكەن ئاۋۇ رەسىم، كۆرسەتكەن ئەھۋال بۇلارنىڭكى ئەبەقە دېگەن ئويغىمۇ ماس كېلىدۇ. قارا، مانا ياخشى ياشاۋاتىدىغۇ، بۇ غەربلىكلەر ھەقىقەتەن مۇشۇنداق يامانلىق قىلىۋاتىدۇ دەپ. خىتاينىڭ كۆرسەتكەنلىرى تەشۋىقات بولغانلىقىنى تېخى ئېنىق بىلمىگەندەك تۇرىدۇ. شۇنىڭغا بۇ شەرقىي تۈركىستان مەسىلىسى ئەبەقە يۇقىرىدا دېگەن نۇرغۇن مەنپەئەتلەرمۇ بۇ يەردە رول ئوينايدۇ. يەنى ئۆزىنىڭ مەنپەئەتىنى دەپ، ئاۋۇ شەرقىي تۈركىستان مۇسۇلمانلارنىڭ مەنپەئەتىنى يىراق تۇرۇپ كۆرۈش ياكى كۆرمەسلىكتىن كېلىپ قىلىۋاتىدۇ دەپ ئويلايمەن. مەيلى خىتاينىڭكى بۇ سىياسىي تۈزۈم بولمىسا ۋە ياكى بۇ ئەرەب دۆلەتنىڭ كۆپ قىسمىنىڭكى سىياسىي بولمىسا، ئەمەلىيەتتە بىر مۇستەبىتلىككە، دىكتاتورلۇققا تايانغان بىر سىياسىي سىستېما. ئۇنداق بولغاندىكىن، مۇشۇنداق بىر ھېلىقى ئىككى سىياسىي، ئىككى تەرەپنىڭ سىياسىي سىستېمىدىكى بۇ ئوخشاشلىق بەلكىم بەزى ھەقىقەتلەرنى ھېلىقى تولۇق كۆرۈشىگە توسالغۇ بولغان بولۇشى مۇمكىن دەپمۇ ئويلايمەن مەن. بۇنىڭدىن باشقا مۇئەللىم، نوقۇل بۇ مەنپەئەتتىن باشقا، بۇ يەردىكى ئۇلۇس دۆلەتلەرنىڭكى مەنپەئەتىدىن باشقا، يەنى ھېلىقى ئادالەت دەيمىز سىز دېگەندەك، بۇ زۇلۇمغا قارشى دەيمىز، بۇنداق بىر ئەخلاقىي قەدرىيەتلەرنىڭكى ھەر ۋاقىت بىر ئۈنۈمىنى ياكى رولىنى يوقاتقانلىقىنى كۆرۈپ يەتكىلى بولىدۇ. مۇئەللىم، بۇ ھازىر بۇ خىتايلار نۆل ۋىرۇس، نۆلگە چۈشۈرۈش سىياسىتىنى يولغا قويدى. ھازىر ئېچىۋەتكەن بولدى. ئېچىۋەتكەندىن كېيىنلا مۇسۇلمان دۆلەتلىرىدىن ھەيئەتلەرنى تەكلىپ قىلىپ، ھازىر شەرقىي تۈركىستاننى ئېكسكۇرسىيە قىلغۇزغان بولدى. سىزمۇ بۇنىڭكى خىتاينىڭكى تەشۋىقاتىنىڭ بىر قىسمىغا خىزمەت قىلىۋاتىدۇ دەپ چۈشەندۈردىڭىز ۋە ئەتراپلىق بىر شەكىلدە. خىتايلار ھازىر بۇنى ھەم بىزنىڭ شەرقىي تۈركىستان خەلقىنى، يەنى ئۆزىنىڭ سىياسىتىنى سۆيدۈرۈش ئۈچۈن، ياخشى كۆرۈش ئۈچۈن قىلىۋاتقان بىر تەرىپى بار. شۇنداقلا مۇسۇلمان، بولۇپمۇ ئەرەب دۇنياسىدا ئۆزىنىڭكى شەرقىي تۈركىستان سىياسىتىنىڭكى نەقەدەر توغرا بولۇۋاتقانلىقىنى كۆرگۈزۈش ئۈچۈن قىلىۋاتقانلىقىمۇ ئېنىق بۇ يەردە. مەن دېگەندىن باشقا يەنە قانداقراق بىر نەتىجىگە ئېرىشەلەيدۇ؟ خىتاي تەبىئىي بۇ ھازىر دېگەندەك شەرقىي تۈركىستاننىڭكى مەسىلىسىدە ئەرەب دۇنياسى، مۇسۇلمان دۇنياسىنىڭ قوللىشىنى قولىغا چۈشۈرۈش بىلەن بىرلىكتە، شۇنداقلا مۇسۇلمان دۇنياسىنىڭ خەلقئارا سەھنىلەردە خىتاينى قوللاپ بېرىشنىمۇ بىر مەقسەت قىلىدۇ خىتايلار. ئۆتكەن ئايدا، مىسالغا، خىتاي رەئىسى شى جىنپىڭنىڭكى سەئۇدى ئەرەبىستان زىيارىتى بىلەن بىرلىكتە بۇ نۇرغۇن ئەرەب دۆلەتلەرنىڭكى رەئىسلىرى بىلەن كۆرۈشتى. ئەمدى بۇ خىتاينىڭكى تاشقى ئىشلار مىنىستىرى بۇ ئافرىقىنىڭكى زىيارىتى بار ھازىر، چىڭ گاڭنىڭكى. بەلكى بۇنىڭدىن كېيىن مۇشۇ خىتاي ئافرىقا بۇ مۇنبىرىمۇ ئېچىلىشى مۇمكىن، شى جىنپىڭمۇ قېتىلىشى مۇمكىن. بۇنداق بىر پەيتتە يەنە ئافرىقىدىكى مۇسۇلمانلارنىمۇ يېنىغا ئېلىشنىڭكىمۇ بىر مەقسىتى بار دەپ ئويلايمەن. چۈنكى خىتاي مۇشۇ خەلقئارا سەھنىلەردە ئىش قىلىش ئۈچۈن، بولۇپمۇ بىرلەشكەن دۆلەتلەر تەشكىلاتىدا ئۇيغۇر مەسىلىسى بولسۇن، تىبەت مەسىلىسى بولسۇن، باشقا مۇشۇ تايۋان مەسىلىسىدەك مەسىلىلەر بولسۇن، بۇ يەردە چىقارغان قارارغا قارشى چىقىش ئۈچۈن مۇشۇ ئەرەب دۆلەتلىرى، ئافرىقا دۆلەتلىرىنىڭكى قوللىشىنى خالايدۇ. چۈنكى بىرلەشكەن دۆلەتلەر تەشكىلاتىدا بىر قارار ئېلىش ئۈچۈن سانىغا قارايدۇ. يەنى قانچىلىك دۆلەت قارشى چىقتى ياكى قانچىلىك دۆلەت قوللىدى دەپ. شۇنىڭغا خىتاينىڭ يېنىدا تۇرۇپ ئاۋاز ئىشلەتكەنلەر، ئاۋاز بەرگەنلەر، بۇلار ئەمدى شۇ خىتاينىڭ پايدىسىغا بولىدۇ. خىتايمۇ ئۆزىنى مۇشۇ ئۈچىنچى دۇنيانىڭكى لىدېرى دەپ كۆردى ئۆزىنى. ئەمما خىتاي دۇنيانىڭ ئىككىنچى ئىقتىسادىي كۈچ. ئەمما ھازىرغىچە ئۆزىنى ئۈچىنچى دۇنيانىڭكى دۆلىتى دەپ كۆردى. بىر جەھەتتە مۇشۇ ئۈچىنچى دۇنيا دۆلەتلىرىدىن پايدا، ئەبەقە يۇقىرى دېگەن پايدىلارنى ئېلىش ئۈچۈن تىرىشىۋاتىدۇ. يەنە بىر جەھەتتە بىرلەشكەن دۆلەتلەر تەشكىلاتىدەك مۇشۇنداق مۇنبەردە غەربلىكلەرگە قارشى مەنمۇ سىلەرنى قوغداۋاتىمەن، مەنمۇ سىلەرنىڭكى سۆزچى، تەرجىمانى بولۇۋاتىمەن دېگەندەك مۇنداق رولنىمۇ ئويناۋاتىدۇ. شۇنىڭغا بۇ ئەرەب مۇسۇلمان دۆلەتلىرىمۇ خىتاينىڭ بۇ ئويناۋاتقان رولىنىمۇ ناھايىتى مەمنۇن بىلەن قوبۇل قىلىۋاتىدۇ. ئۇنىڭدىن باشقا خىتاي مىسالىغا ئۆتكەندە، ئۆتكەن ئايدا بۇ سەئۇدى ئەرەبىستاننىڭ زىيارىتى ۋاقتىدا سەئۇدى ئەرەبىستاننىڭ مۇشۇ رايوندا ئەرەب دۆلەتلەرنىڭ ئارىسىدا لىدېرلىك رول ئويناشنىمۇ قوللايدىغانلىقىنىمۇ جاكارلىدى شى جىنپىڭ. ئۇنداقتا بۇ ئەرەب دۆلەتلەر تېخىمۇ خىتاي بىلەن يېقىن مۇناسىۋەت قۇرۇشقا تىرىشىدۇ. ئەمما بەزى ۋاقىتلاردىمۇ بىر چالىقىپ قويغان ئەھۋالمۇ بار. مىسالغا ئۆتكەنكى زىيارەتتە مۇشۇ كۆرفەز دۆلەتلەر بىلەن ئىمزالاشقان كېلىشىمدە بەزى ئاراللار، يەنى بۇ پەرس قولتۇقىدىكى بەزى ئاراللار مەسىلىسىگە دىققەت قىلمىغان بولسا كېرەك ۋە ئىران دۆلىتى بۇنىڭغا ئىنكاسنى بىلدۈردى. يەنى بۇ ئىختىلاپ بولغان بەزى ئاراللارنى بۇ قاتارنىڭكى زېمىنى دەپ كۆرسىتىش ۋە ئۇلارنىڭكى ئىگىلىك ھوقۇقىغا ھۆرمەت ۋە مۇستەقىللىقىغا ھۆرمەت قىلىش بىلەن بىرلىكتە ئىراننىڭكى مەنپەئەتىگە زىيان بەرگەنلىكىنى ئېلان قىلغان. شۇنىڭغا بۇ خىتاينىڭكى بۇ رايوندا ئەرەبلەرنى قوللاپ تۇرۇپ ياكى ئۆزىگە يېقىن بولغان مۇسۇلمانلارنى قوللاپ تۇرۇپ ئىش قىلغان چاغدا باشقا مۇسۇلمان دۆلەتلەرنىڭكى مەنپەئەتىگىمۇ چېقىنىدىغان بىر ئەھۋال بولۇپ قالىدۇ. مىسالغا دەيلى، ئوتتۇرا شەرق دېگەن رايوندا بۇ تالاش-تارتىش قىلىۋاتقان، يەنى كۈچ كۈرەش بولۇۋاتقاندا بىر قانچە كۈچكە دىققەت قىلىش لازىم. يەنى مىسىر بىر كۈچ، سەئۇدى ئەرەبىستان بىر كۈچ، ئىران بىر كۈچ، تۈركىيە بىر كۈچ، ھەتتا ئىسرائىل بىر كۈچ. بۇ يەردە ھەممىسىنىڭ كۆڭلىنى ئېلىش خىتاي ئۈچۈنمۇ ئۇنداق ئاسانغا توختىمايدۇ. شۇنىڭغا بۇ خىتاي بۇ يەردە تەڭپۇڭلۇق بىر سىياسەتنى ئېلىپ بېرىۋاتىدۇ. ھەم سېنىڭكى دۆلەتنىڭكى سىياسىي قۇرۇلمىسى، سىياسىي تۈزۈمى، سىياسىي تاشقى سىياسىتى بولسۇن، بۇلارنى تەنقىد قىلمايدۇ. يالغۇزلا ئىقتىساد جەھەتتە سەنمۇ پايدا ئال، مەنمۇ پايدا ئالاي دېگەن بىر نېمە بىلەن، چۈشەنچە بىلەن ھەرىكەت قىلىۋاتىدۇ. بۇنداق قىلىشنىڭكى سەۋەبىمۇ ئەبەي دېگەندەك، بۇ تۈزۈملەر، رېجىملەر بىر-بىرسىگە ئوخشاپ كەتكەچكە، ئۇلارنىڭ ئارىسىدىكى بۇ خىل مۇناسىۋەتمۇ ئاسان قۇرۇلىدۇ. يەنى شەرقىي تۈركىستان مۇسۇلمانلارنى قۇربان قىلىپ تۇرۇپ، خىتاي بىلەن بولغان مۇناسىۋەتنى كۈچلەندۈرۈش بۇ ئەرەب دۆلەتلەرگە ھەممىسىگە بىر پايدىلىق بولىدۇ. بۇ ھازىرقى ئەھۋال مۇشۇنداق. بىز شەرقىي تۈركىستان زىيارەت قىلىدىغان ھەيئەتلەرنىڭكى مۇنداق بىر كىملىككە قارايدىغان بولساق، بەزىلىرى، مەسىلەن، دۇنيا مۇسۇلمانلار جەمئىيىتى كېڭىشىنىڭ رەئىسى، مەسىلەن، ئەل راشىد ئەل نۇمى دېگەنگە ئوخشاش، بەزىلىرى بولسا بۇ تونۇلغان ئالىملاركەن. ئۇنداق بولغاندىكىن بۇلار ئۆزىنىڭكى دۆلىتىگە قايتقان ۋاقتىدا، ئەلۋەتتە، بۇ شەرقىي تۈركىستان زىيارىتى ھەققىدىكى تەسىراتلىرىنى يەتكۈزىدۇ. مۇشۇلارنىڭكى مۇشۇ كۆز قارىشى ياكى سىزچە بۇ ئەرەب دۆلەتلىرىنىڭكى بۇنىڭدىن كېيىنكى ئۇيغۇرلارغا تۇتقان پوزىتسىيىسىدە قانداقراق بىر ئۆزگىرىشلەرنى ھاسىل قىلىشى مۇمكىن؟ بۇ ھەيئەتنىڭ ئىچىدە دېگىنىڭىزدەك مۇشۇنداق ئالىملار ۋە ئوقۇمۇشلۇق ئادەملەرمۇ بار، دۇنيانىمۇ چۈشىنىدىغان ئادەملەرمۇ بار. بەلكى شەرقىي تۈركىستاندا كۆرگەن بەزى كۆرۈنۈشتىن شەرقىي تۈركىستان خەلقىنىڭمۇ ئېزىلىۋاتقانلىقىنىمۇ ھېس قىلغاندۇ دەپ ئويلايمەن. ئەمما بۇلار دۆلەتنىڭكى سىياسىتىگىمۇ خىلاپ ئىشلارنىمۇ قىلالمايدۇ. يەنى ئەرەب دۆلەتلەر خىتاي بىلەن يېقىنلىشىش سىياسىتىنى بەلگىلىگەچكە، ئۇلار قايتىپ كەلگەن چاغدىمۇ ھەممە ئادەمگە كۆرۈنىدىغان مۇنداق بىر دوكلاتلار ياكى بىر ماقالە ۋە يازمىلارنى يېزىش بىلەن دۆلەتنىڭ ئۆزىنىڭكى ھۆكۈمىتىنى قوللىغان بولىدۇ. ئەمما بەلكى بەزىلىرى ئەبەقى مەن دېگەن خەقلەر كۆرەلمىگەن، ئەمما ئۇلار كۆرەلىگەن بەزى نەرسىلەرنىمۇ ھۆكۈمەتكىمۇ يېزىش مۇمكىن، ئۇلارنى ئوچۇق-ئاشكارا ئېلان قىلمىغان تەقدىردە. ئەمما شۇنداق بولسىمۇ، ھۆكۈمەتنىڭكى بۇ خىتاي سىياسىتى بۇنداق بولغاندىن كېيىن، بۇنىڭغىمۇ بىر تەنقىدىي بىر ئىپادىلەرنى بەك ئىشلەتمەيدۇ دەپ ئويلايمەن. ئىشلەتكەن تەقدىردىمۇ بۇنى مەخپىي بىر دوكلات قىلىپ سۇنۇش مۇمكىن. چۈنكى دۆلەتنىڭكى سىياسىتىنى تەنقىد قىلالىش ئۈچۈن ماۋۇ دېموكراتىيە بىر مۇھىت بولۇش لازىم. ئۇ مۇھىت بۇ دۆلەتلەردە بولمىغاندىن كېيىن، ئۇنداق باشقا خىل پىكىرلەرنىمۇ ئوتتۇرىغا قويالمايدۇ دەپ ئويلايمەن. مۇئەللىم، بۇ دىققەت قىلغان بولساق، بۇ دېموكراتىك ئەللەرنىڭ، غەرب ئەللىرى، ئۆزىنىڭكى سىياسىي تۈزۈمىدە ياكى جەمئىيەت باشقۇرۇشىدا دېموكراتىيەنى ياكى ئىنسان ھەقلىرىنى ئاساس قىلغان دۆلەتلەر بىلەن دۆلەتلەرنىڭكى شەرقىي تۈركىستان تۇتقان پوزىتسىيەسى، يەنى خىتاينىڭكى شەرقىي تۈركىستانغا قاراتقان پوزىتسىيىسى ياكى سىياسىتى بىلەن، بۇ دىكتاتورلۇق ياكى مۇستەبىتلىكنى ئاساس قىلغان بۇ مۇسۇلمان دۆلەتلەر ياكى ئەرەب دۆلەتلىرىنىڭكى بىزگە تۇتقان پوزىتسىيىسى ئوتتۇرىسىدا ھەقىقەتەن پەرق بار. بىز مۇشۇلارغا قاراپ تۇرۇپ، بۇ دېموكراتىيە بىلەن ياكى مۇستەبىتلىك ئوتتۇرىسىدىكى جېدەلنىڭ ھېلىھەم داۋاملىشىۋاتقانلىقىنى دېسەك بولامدۇ، بولمامدۇ؟ توغرا، داۋام قىلىۋاتىدۇ. بىر جەھەتتە دېموكراتىيە تۈزۈممۇ بىر نېمە، يارا ئالغان بولدى. چۈنكى كېيىنكى يىللاردىكى دېموكراتىيە بىر ئىدىيە، بىر دۆلەت باشقۇرۇشنىڭكى ئىدىيەسى ئەمەس، خۇددى سىياسەتنىڭكى بىر ۋاسىتىسىغا ئايلانغان ئەھۋالمۇ بار. بۇنداق بىر ۋاسىتىلىق، بىر ئەسۋابلىق بىر مەسىلىگە ئايلانغان ۋاقتىدا بۇ دېموكراتىيەگە زىيان بەرگەن بولىدۇ. بۇ زىياننىڭكى بىر قىسمى ھەم ئۆزىگە زىيان بولغاندەك، ھەمدە دېموكراتىيەنى خالىمىغان دۆلەتلەرگىمۇ بىر بانا بولۇپ تۇرىدۇ. سىلەر دېموكراتىيە دەيسىلەر، ئەمما دېموكراتىيەنى بىر ۋاسىتە قىلىپ، بىر ئەسۋاب قىلىپ بىزگە ئىشلىتىۋاتىسىلەر. شۇنىڭغا بۇ توغرا ئەمەس، خاتا قىلىۋاتىسىلەر دېگەندەك تالاش-تارتىشمۇ بار. شۇنىڭغا بۇ ھازىرقى دۇنيادا ئاساس بىر ئېقىم بولغان مۇشۇ پوپۇلىست ھەرىكىتىمۇ مۇشۇ دېموكراتىيەگىمۇ زىيان بېرىۋاتىدۇ. مىسالغا دەيلى، بۇرۇن دېموكراتىيە سايلامدا دۆلەتنى باشقۇرالايدىغان ئەڭ ئېسىل ئادەمنى سايلايمىز دەپ سايلاتتى. ھازىر ئەڭ ئېسىل ئادەم بولمىسىمۇ، ئەمما كۆڭلىمىزدىكى گەپنى دەپ بېرىدىغان، كۆڭلىمىزدىكى، چۈشەنچىمىزگە ياقىدىغان گەپنى دەپ بېرىدىغان ۋە خەلقنىڭ ئىچىدە مۇنداق ھېلىقى پوپۇليار بولغان، يەنى تونۇلغان بىر ئىنسانلارنى سايلايدىغان ھالغا كېلىپ قالدى ھازىر. شۇنىڭغا بۇمۇ دېموكراتىيەنىڭكى تۈزۈمىگە بىر زىيان بەرگەن بولىدۇ. ئۇنىڭدىن كېيىن بۇ دېموكراتىيەگە قارشى خىتايدەك، رۇسىيەدەك دۆلەتلەرمۇ بار. بۇلار بۇ غەرب دۆلەتلەرنىڭكى مۇشۇ دۇنيانىڭكى ئەڭ تەسىرلىك كۈچىگە قارشى چىقىشنى بانا قىلىپ تۇرۇپ، ئەسلىدە دېموكراتىيە تۈزۈمنىمۇ بۇزۇشقا تىرىشىۋاتىدۇ. چۈنكى خىتايدا بىر دېموكراتىيە مىسالغا ئەمەلىيلىشىپ قالسا، ھازىرقى كوممۇنىست خىتاي پارتىيىسى قانچىلىك مۇشۇ نېمىدە، ھاكىمىيەتتە تۇرالايدۇ؟ بۇ بىر مەسىلىگە ئايلاندى. شۇنىڭغا بەزى ئەرەب دۆلەتلەر بولسۇن، خىتايدەك دۆلەتلەر بولسۇن، بۇلارمۇ دېموكراتىيە تۈزۈمىنىمۇ خالىمايدۇ. بۇ خالىماسلىق ۋە بۇ دېموكراتىيەگە قارشى چىقىشنىڭ ئۆزى مۇشۇ دېموكراتىيە يارا ئالغاندەك بولىدۇ. مۇئەللىم، ئەمدى بۇ ھازىر سىز دېگەندەك بۇ ئەرەب دۆلەتلىرىدىن كەلگەن بىر ھەيئەت شەرقىي تۈركىستاننى زىيارەت قىلدى. ھازىر سىزدىن قايتقاندىن كېيىن نېمىلەرنى قىلالايدىغانلىقىنى ئۇنىمۇ دەپ ئۆتكەن بولدىڭىز. ئۇنداقتا بىز ئەمدى چەت ئەلدىكى بۇ شەرقىي تۈركىستانلىق تەشكىلاتلار بولۇش سۈپىتىمىز بىلەن بۇ مۇسۇلمان دۆلەتلىرىدە دېمەككى قىلغان پائالىيىتىمىزنىڭكى ئۈنۈمىنىڭكى تازا بىز ئويلىغاندەك بولمايۋاتقانلىقىنى كۆرەلەيمىز. ئەمما ھازىرقى بۇ زىيارەتكە قاراپ تۇرۇپمۇ يەنىلا نېمىلەرنى قىلساق ياخشىراق بولىدىغانلىقىنىمۇ ئانچە-مۇنچە تەخمىن قىلغىلى بولىدۇ ئەمدى. سىز شەخسەن تەشكىلاتلارغا قانداقراق بىر تەۋسىيەنى قىلالايسىز؟ بولۇپمۇ چەت ئەلدىكى مۇسۇلمان دۆلەتلەردىكى بىزنىڭ سىياسىتىمىزدە. بىرىنچىدىن، مۇشۇ شەرقىي تۈركىستاندا بولۇۋاتقان بۇ زۇلۇمنى ناھايىتى دەلىل-ئىسپاتلىق بىلەن ئاڭلىتىش لازىم. بۇ مۇسۇلمان دۇنياسىغا ئاڭلىتىش ئۈچۈن بەزى پائالىيەتلەرنى قىلىش لازىم. بۇ دۆلەتلەرنى زىيارەت قىلىش لازىم. ئۇ يەردىكى مۇھىم شەخسىيەتلەر بىلەن كۆرۈشۈش لازىم. چۈنكى ئەرەب دۇنياسىدا ھەممىسى ئۇيغۇرلارنى قوللىمايدۇ ئەمەس. يەنى ئەبەيدىن بېرى دەۋاتىمەن، ھۆكۈمەت، ھۆكۈمەت دەپ. يەنى ھۆكۈمەت ۋە ھۆكۈمەتكە يېقىنلار بۇنى قىلىۋاتىدۇ. شۇنىڭغا بۇ ئۈممەتچىلىك چۈشەنچىسى بولغان مۇسۇلمان ئەرەبلەرمۇ بار. بۇلار بىلەن كۆرۈشۈپ تۇرۇپ، بەزى مەسىلىلەرنى بىرىنچى ئېغىزدا بۇلارغا چۈشەندۈرۈش لازىم. ئىككىنچىسى، مۇشۇ خىتاينىڭ مۇسۇلمانلارغا قارىتا ياكى ئىسلامغا قارىتا ئېلىپ بارغان سىياسىتىنىمۇ چۈشەندۈرۈش كېرەك. چۈنكى خىتاينىڭكى بۇ چۈشەنچىسىدە پۈتۈن دىنلار ھەممىسى بىر سىياسىي ھەرىكەت دەپ كۆرىدۇ. ۋە سىياسىي مەنپەئەتى بولغاچقا، بۇ دىننىڭ ئاپيون رولىنىڭ بولغانلىقىنى، خەقلەرنى ئۇخلىتىپ قويىدىغانلىقىنى ۋە ئۇخلىتىپ تۇرۇپ مەنپەئەت ئالىدىغانلىقىنى چۈشەندۈرىدۇ خىتايلار. شۇنىڭغا بۇ مىسالغا پەيغەمبىرىمىزنىمۇ ئاللانىڭكى ئەلچىسى ئەمەس، خۇددى بىر سىياسىي لىدەر دەپ كۆرسىتىدۇ. يەنى سەئۇدى ئەرەبىستاندىكى خەلقنى بىر تەشكىلىي بىر قابىلىيىتى بىلەن ئۇلارنى بىر يىغىپ بىر ھاكىمىيەت قۇرغان دەپ ئانداق كۆرىدۇ. ئۇنىڭكى مۇقەددەس قىسمىغا بەك قاراپ كەتمەيدۇ. شۇنىڭغا خىتاينىڭكى ئىسلامغا قارىتا، مىسالغا، بۇ ئىسلامىيەت پۈتۈن ئىنسانلىققا چۈشەرگەن بىر دىن ئەمدى. ئەمما خىتاي دەيدۇ، بۇ ئەرەب نېمە ئىسلامى ۋە خىتاي ئىسلامى دەپ ئىسلامىيەتنى ئىككىگە بۆلۈۋاتقانلىقىنى، ئەتە-ئۆگۈن ئۈچ-تۆتكە بۆلۈۋەتسىچۇ. ئۇ ۋاقتىدا ئىسلامىيەتكە ئەڭ كۆپ زىيان بەرگەن بىر خىل كۆز قاراش بولىدۇ. بۇنىڭدىن باشقا، بۇرۇنما پروگراممىلاردىمۇ جىق دېدۇق. خىتاينىڭكى مۇشۇ چاتما فىلىملەردە، مۇشۇ تاڭ سۇلالىسىنى ئاڭلاتقان فىلىملەردە بۇ پەيغەمبىرىمىزنىڭ رەسىمىنى سىزىپ، ھەتتا بۇ ئەرەبىستاندىن كەلگەن ھەيئەتلەر پەيغەمبىرىمىزنىڭكى رەسىمىنى كۆتۈرۈپ ئەكەلگەنلىكىنى، خىتاي پادىشاھىغا تونۇشتۇرغانلىقىنى ۋە خىتاي پادىشاھىمۇ مېنىڭكى سالىمىمنىمۇ سۆزلەپ قوي، ئۇ بۈيۈك سىياسىي ئادەممۇ دەپ مانداق مۇنداق ئىپادىلەرنى ئىشلەتكەن. بۇ خىل نېمىلەر، ھازىرقى دېگەنلەر بىزنىڭكى ئىسلام ئەقىدىسىگە، مۇسۇلمانلارنىڭ بۇ ئېتىقادىغا مۇۋاپىق بىر نېمە ئەمەس. يەنى خىتاي ھاكىمىيىتى كوممۇنىزمنى بانا قىلىپ تۇرۇپ، بىر دىكتاتورلۇق، بىر نېمە، توتالىزم بىر ھەر نېمە ھاكىمىيەت بولغاچقا، قالغان دىنلەرگە ھۆرمەت قىلمايدىغانلىقىنى، يالغۇزلا ئۆزىنىڭ ئىشەنگەن ئۇ كوممۇنىزمنى دىن دەپ ئىشەنگەنلىكىنى، بۇنىمۇ ئوچۇق ئاڭلىتىش لازىم. بۇنىڭ بىلەن بىرلىكتە ئەمدى بۇ ھەممە ئەرەبلەرنى ئەمەس، ئاشۇنداق مەنپىي بىر گەپلەرنى دەپ سالغان بەزى مۇسۇلمانلار، مەيلى بۇ ئالىم بولۇپ كەتسۇن، مەيلى بۇ باشقا ژۇرنالىست بولسۇن، بۇلارنى تەنقىد قىلىدىغان، تەشكىلات نامىدا بۇلارنى تەنقىد قىلىدىغان گەپ-سۆزلەرنىمۇ قىلىش لازىم. يەنى پۈتۈن مۇسۇلمانلارغا ياكى ئىسلامغا ئەمەس، ئاشۇ شەخسىگە قارىتا تەنقىدلەرنىمۇ قىلىش لازىم. بۇنداق بىر پائالىيەتلەرنى قىلغاندىن كېيىن بەلكى ئەبەقى بۇ مەنپىي ئەھۋاللار مۇسبەت ئەھۋاللارغا ئايلىنىشىمۇ مۇمكىن دەپ ئويلايمەن. مۇئەللىم، ناھايىتى بىر گېپىڭىزگە دىققىتىمنى تارتتى مېنىڭكى ھېلىقى. پەقەت مۇشۇ ئىشتا قولى بار ياكى خىتاينىڭكى شەرقىي تۈركىستان سىياسىتىنى قوللىغان شەخس ياكى تەشكىلاتلارنى تەنقىد قىلىش ناھايىتى مۇۋاپىق دەپ. ھەقىقەتەن بىز ھېلىقى مەسىلىگە قارىغان ۋاقتىمىز ھېلىقى بۇنداق قېلىپبازلىقتىن قارايمىز شەكىل. يەنى ئەرەبلەردىن تەشكىل تاپقان بىر ھەيئەت ياكى مۇسۇلمان تەشكىل تاپقان بىر ھەيئەت شەرقىي تۈركىستان زىيارەت قىلدى. بۇنداق بولغاندىكىن بۇ ھەممىسى ئەرەب مۇسۇلمان دۆلەتلىرى تۈگەشتى، خىتاينىڭ يالاقچىسىغا ئايلىنىپ كەتتى دېگەندەك بىر كۆز قاراشقا كەپ قالغانلىقىمىز ئېنىق. يەنى ئاسانلا مۇشۇنى كەپ قالىمىز. لېكىن سىز دېگەندەك بىر پۈتۈن ئەرەب دۇنياسىنى، مۇسۇلمانلارنى ئەمەس، بۇ ھەم ئادالەتسىزلىك بولىدۇ، توغرا بولمايدۇ. ھەم ۋىجدانسىزلىقمۇ، ھەم ئىنساپسىزلىق قىلغان بولىمىز. پەقەت مۇشۇنى قولى بار ئادەملەرنى تەنقىد قىلساق ياكى ئىلمىي شەكىلدە ئوتتۇرىغا چىقارساق خاتالىقلارنى، تېخىمۇ مۇۋاپىق بولۇشى كېرەك دەپ ئويلايمەن دەيدۇ. مەسىلىگە شۇ قاراش مەسىلىسى، ئىلمىي قاراشنىڭ نەقەدەر مۇھىملىقىنى تەكىتلەۋاتىسىز. پروگراممىمىزنى مۇنداق بىر سوئال بىلەن ئاخىرلاشتۇرساق، مۇئەللىم، خىتاي ئەمدى ھازىر ئەرەب دۇنياسىنى ياكى مۇسۇلمان دۇنياسىنى ھەيئەتلەرنى تەكلىپ قىلغان بولدى. شەرقىي تۈركىستاننى ئايلاندۇردى. ئۆزىنىڭ سىياسىتىدىكى نەقەدەر ياخشى بولۇۋاتقانلىقىنى كۆرسىتىش ئۈچۈن. بۇنىڭدىن كېيىن مۇشۇنداق بىر باشقا دۆلەتلەردىنمۇ، ياۋروپا دۆلەتلىرىدىن ھەيئەت تەكلىپ ئېھتىمالى بارمۇ، يوقمۇ؟ ئۇنىڭ ئېھتىمالى بار، بولۇپمۇ ياۋروپادىن بەلكى بۇنداق ھەيئەتلەرنى تەكلىپ قىلىش مۇمكىن. تۈركىيەدەك، ئىراندەك بۇنداق ھېلىقى ئەرەب بولمىغان مۇسۇلمانلاردىنمۇ بۇنى قىلىش مۇمكىن. ئۆتكەندە، ئۆتكەن ھەپتە ماۋۇ خىتاينىڭكى تۈركىيە باش ئەلچىسىمۇ تۈركىيەدىن ھەيئەت ئەۋېتىشنى قارشىلايمىز دېدى. دېمەككى، ھازىردىن باشلاپلا چاقىرىش باشلىدى دەپ ئويلىساق بولىدۇ. ئۇنىڭدىن باشقا، ماۋۇ ئامېرىكا بىلەن تاقابىل تۇرغان خىتاي ياۋروپا دۆلەتلىرىنى يېنىغا تارتىشقا تىرىشىۋاتىدۇ. ئەگەردە، مىسالغا دەيلى، مۇشۇ ئىقتىساد جەھەتتىن، تىجارىي جەھەتتىن بىر مەنپەئەت كۆرسەتكەن تەقدىردە، بەزى ياۋروپا دۆلەتلەر ھازىرقى بۇ ئىقتىسادتا قىيىنچىلىققا ئۇچرىغان بەزى ياۋروپا دۆلەتلەرمۇ خىتاي بىلەن مۇناسىۋەتنى يۇمشىتىشقا تىرىشىدۇ ئەمدى. بۇنى گېرمانىيە باشلاپ بەردى. بۇنىڭدىن كېيىن فرانسىيە ۋە باشقا دۆلەتلەرمۇ ئەگىشىشى مۇمكىن. چۈنكى خىتاي ھازىردىن باشلاپلا ياۋروپانى يېنىغا تارتىش ئۈچۈن بەزى ئۇقۇشماسلىقلار، بەزى زىددىيەتلەرنى بىر تەرەپكە قايرىپ قويۇپ، دۆلەتلەر ئارىسىدىكى مەنپەئەتنى قوغداش ئۈچۈن تىرىشماق لازىم دەپ، بۇنداق نېمىلەرنى، نۇتۇقلارنى سۆزلەۋاتىدۇ. دېمەككى، ياۋروپانىمۇ يېنىغا تارتىشى مۇمكىن. ئامېرىكا بىلەنمۇ مەلۇم بىر سەۋىيەدە سىياسەتنىمۇ يۇمشىتىش مۇمكىن دەپ ئويلايمەن. چۈنكى ئامېرىكا بىلەن مۇشۇنداق جېدەللەشكەن تەقدىردە، مەيلى ئۇيغۇر مەسىلىسى بولسۇن، تىبەت، تايۋان مەسىلىسى بولسۇن، بۇلار تېخىمۇ ھېلىقى بىر مەسىلىگە ئايلىنىۋاتىدۇ، تېخىمۇ خەلقئاراۋىلىشىۋاتىدۇ. شۇنىڭغا بۇ ئامېرىكا بىلەن مەلۇم سەۋىيەدە مۇناسىۋەتنى تۈزەتكەندە، ھەۋەقى دېگەن بۇ مەسىلىلەرمۇ، تېمپېراتۇرىمۇ بىراز چۈشىدۇ ئەمدى. تۆۋەنلىشىشكە باشلايدۇ. بۇنىڭدىن باشقا، بۇنىڭدىن كېيىن دۇنيانىڭكى ئەڭ كۆپ دەيدىغان نەرسە، ئەمدى بىرسى ئىقتىساد، تىجارەت، بۇنىڭدىن كېيىن بۇ پۇل مۇئامىلىسى مەسىلىسى، ئىشلەپچىقىرىش زەنجىرى، تەمىنلەش زەنجىرى دېگەندەك مۇشۇ مەسىلىلەر كۆپ سۆزلىنىدۇ. ئۇنىڭدىن باشقا بۇ روسىيە ئۇكرائىنا ئۇرۇشىنىڭكى ياراتقان مەنپىي ئەھۋاللار، بۇ ئېنېرگىيەگە باغلىنىدىغان مەسىلىلەر. بۇلارمۇ جىق سۆزلىشىدۇ. شۇنىڭغا بۇ ئۇيغۇر مەسىلىسى، تىبەت مەسىلىسىنىڭكى تالاش تارتىش ياكى بۇ دۆلەتلەر ئارىسىدىكى مۇناسىۋەتنى يىرىكلەشتۈرگەن بۇنداق بىر مەسىلىلەر بەلكى ئىككىنچى پىلانغا چۈشۈپ قېلىشى مۇمكىن. يەنى بىرىنچى پىلان ئەۋەقى دېگەن مەنپەئەتلەر. ئۇنىڭ يېنىدا بەلكى مۇشۇ ئىنسان ھەقلىرى، مۇشۇ ھەق قوغداش، مۇشۇ قىممەت قاراشلىرىنى قوغداش بولۇشى مۇمكىن. خىتايمۇ بەلكى مۇشۇنىڭغا تىرىشىدۇ دەپ ئويلايمەن. ئەمما خىتاي تېخى ھازىر ئۆزىنىڭكى ئىقتىسادىي كۈچىنى كۈچلەندۈرەلمىسە، ھەم بۇ ئەۋەقى دېگەن ياۋروپا دۆلەتلەرگە مەنپەئەتنىمۇ چوڭىنى تەگكۈزەلمەيدۇ. ھەمدە بۇ يېڭى يىپەك يولى ئىستراتېگىيەدە 60، 80 دۆلەتلەرگىمۇ مەنپەئەت تەگكۈزەلمەيدۇ. شۇنىڭغا خىتاينىڭكى ئىقتىسادى تۈزۈلۈشى لازىم. بۇنىڭدىن باشقا خىتاينىڭكى ھازىرقى مۇشۇ ۋىرۇس بىلەن، يەنى كوۋىد بىلەن بوغۇلۇۋاتىدۇ. بۇنى قانداق ھەل قىلىدۇ؟ بىر يىلنىڭ ئىچىدە ھەل بولامدۇ؟ دۇنيا 3 يىلدا ئاران ھەل قىلالىدى. خىتاي قانچىلىك ۋاقىتتا ھەل قىلىدۇ؟ ئۇنىمۇ ياخشى بىلمەيمىز. خىتاينىڭ نوپۇسىنىڭ كۆپلۈكىنىڭ بىر سەۋەبمۇ بولىدۇ دەپ ئويلايمەن. چۈنكى نوپۇس كۆپ بولغاندىكىن يۇقۇملۇقلارمۇ كۆپ بولىدۇ. بۇنىڭدىن باشقا ھازىر خىتاينىڭكى ئىشسىزلىك مەسىلىلەر كۆپىيىۋاتىدۇ. خىتاينىڭكى ئەڭ چوڭ شىركەتلەر، بولۇپمۇ شەخسىي شىركەتلەر، بىر چەتتە ھۆكۈمەت بىر قىسمىنى مۇسادىرە قىلىۋاتىدۇ، يەنە بىر چەتتە بۇ شىركەتلەر ئىشلەپچىقىرىش كۈچىنى، ئىشلەپچىقىرىش كۈچى ئاجىزلىغاچقا، نۇرغۇن ئادەملەرنى ئىشتىن چىقىرىۋاتىدۇ. ئەمدى بۇ ئىشتىن چىققان ئادەملەر يېڭى بىر ئىشقا كىرىش ئۈچۈن يېڭى بىر ئىشلار بولۇشى لازىم. يېڭى شىركەتلەر قۇرۇلۇشى لازىم، فابرىكا قۇرۇلۇشى لازىم، بۇلارنى ئىشقا ئېلىش لازىم. بۇنى قىلالامدۇ خىتاي؟ بۇمۇ بىر مەسىلە. ئەگەردە بۇ ئىشسىزلىكلەر كۆپەيسە، نۇرغۇن خىتاينىڭكى تۇرمۇشىغا زىيان بەرگەن تەقدىردە، شى جىنپىڭنىڭ گېپىگە كىرەمدۇ، كىرمەمدۇ؟ كى شى جىنپىڭنىڭكى ئىناۋىتى خۇداقى مۇشۇ بىر قانچە ئاينىڭ ئىچىدە چۈشۈپ كەتتى. يەنى بۇرۇنقىدەك ئەڭ يۇقىرىدا ئەمەس، نېمە دېسە شۇ ئەمەس. ھازىر ئۇنى تەنقىد قىلالايدىغان، تىل ئۇزىتىدىغان ئادەملەرمۇ پەيدا بولۇۋاتىدۇ. شۇنىڭغا بۇ خىتاي ئەگەردە ھېلىقى دېگەن مەسىلىلەرنى ھەل قىلالمىغان تەقدىردە، ئامېرىكا بىلەن بىر سەۋىيەدە، بىر مەلۇم سەۋىيەدە مۇناسىۋەتنى داۋام قىلىش، ياۋروپا دۆلەتلەرگە كۆپرەك مەنپەئەت يەتكۈزۈش، بۇنداق ۋاقتىدا روسىيەنى چاندۇرماي قوللاپ تۇرۇشمۇ ئاسان بولمايدۇ، ئاسان توختىمايدۇ. شۇنىڭغا ئالدىمىزدىكى دۇنيادا بۇ كونا تۈزۈم تۆكۈلۈپ يىقىلىپ، يېڭى تۈزۈم تېخى ئوتتۇرىغا چىقمىغان بىر جەرياننىڭ ئىچىدە ياشايمىز. ئەمدى بۇ جەريان ئەمدى ناھايىتى قىيىن بىر جەريان بولىدۇ. شۇنىڭغا بۇ جەرياندا شەرقىي تۈركىستان تەشكىلاتلار قانداق بۇ جەرياندىن پايدىلىنىش ۋە مەنپىي بولغان بىر ئەھۋالنى مۇسبەتكە قانداق ئايلاندۇرۇش، بۇ شەرقىي تۈركىستان تەشكىلاتلارنىڭكى ئەقىل پاراسەتكىمۇ باغلىنىدۇ. شۇنىڭغا بۇ قىيىنچىلىق ۋە مۇرەككەپ بىر جەريانغا كىردۇق. بۇ جەرياندا نۇرغۇن دۆلەتلەرنىڭ ئىقتىسادى تېخىمۇ ناچارلىشىدۇ. بەزىلىرى بەلكى ئۆزىنى تۈزىتىۋالىدۇ. ئالدىنى كۆرەلىگەن، بالدۇر ئويغانغان قۇشلار يەم تېپىپتۇ دېگەندەك، ئانداق بالدۇر كۆرەلىگەن، بىر ئىككى قەدەمنىڭ ئالدىنى كۆرەلىگەن دۆلەتلەر ئۆزىنى قۇتقۇزىدۇ، كۆرەلمىگەنلەر ئەمدى تېخىمۇ قىينىلىدىغان ئەھۋاللار بولۇپ قالىدۇ. بۇنداق دۆلەتلەرنىڭ ياراتقان بەزى مەنپىي ئەھۋاللار بار. بولۇپمۇ مۇقىمسىزلىق ۋە مۇشۇ خەۋپسىزلىك بىلەن مۇناسىۋەتلىك. بۇنداق بىر پەيتتە ئەمدى خىتاي يەنىلا بۇرۇنقى ئەڭ كۈچلۈك، ئىككىنچى كۈچلۈك ئىقتىسادىي كۈچ، ئىقتىسادقا تايانغان بىر ھەربىي كۈچ بىلەن تېخىمۇ بىر چوڭ ئىشنى قىلالىشى بىراز قىيىندەك كۆرۈندى، كۆرۈنۈۋاتىدۇ. ئامېرىكىمۇ بۇ خىتاي بىلەن يىرىكلىشىپ، ئاخىرى جەڭ نۇقتىسىغا بېرىشنىمۇ خالىمايۋاتىدۇ. ئامېرىكا تەرەپتىن سۆزلەنگەن سۆزلەردىن بۇلارنى بىلەلەيمىز. يەنى مىسالغا خىتاي بىلەن بولغان مۇناسىۋىتى بارغانسېرى يىرىكلىشىۋاتىدۇ، ئەمما بۇ مۇناسىۋەتنىڭ چۇۋۇلۇپ كېتىپ ۋە بۇزۇلۇپ كېتىشىنىڭ ئالدىنى ئېلىش ئۈچۈن مۇناسىۋەتكە بىر رېشاتكا قۇرۇش لازىم دەۋاتىدۇ. خىتايمۇ رېشاتكا دېمەيۋاتىدۇ، ئەمما ئىككى دۆلەتنىڭ يىرىكلىك مۇناسىۋىتىنى باشقۇرالايدىغان بىر خىل ئۇسلۇبنى ئوتتۇرىغا قويۇش لازىم دەپ ئۇمۇ دەۋاتىدۇ. ئەسلىدە ئوخشاش نەرسىلەر. يەنى ھەر ئىككى دۆلەت بىر جەڭگە كىرىشىنىمۇ خالىمايۋاتىدۇ. ئۇنداقتا ئامېرىكىمۇ خىتايدىن ئالىدىغان مەنپەئەتىنى ئېلىشقا تىرىشىدۇ. يەنى مۇناسىۋەت بەك يىرىك بولۇپ كەتسە، نېمە، مەنپەئەتنى تولۇق ئالالمايدۇ. شۇنىڭغا ئامېرىكىمۇ بۇ خالايدۇ. يەنى ئالدىمىزدىكى يىللاردا قايسى سىياسەت توغرا، قايسى ئادەمنىڭ دېگەن گېپى توغرا، قايسى خاتا، بۇلارنى بىلمەك قىيىن بولىدۇ. چۈنكى تۈزۈم بولسا، سىستېم بولسا، قانۇن ئىشلىسە، يەنى ئىجرا قىلىنسا، تەخمىن قىلىش ئاسان بولىدۇ. ئەمما ھازىر دېگەندەك بۇ تۈزۈملەر، سىستېملار بۇزۇلغاچقا، ئالدىمىزدىكى جەريانلاردا، تەرەققىياتلاردا نېمە بولۇپ كېتىدۇ دېگەن مەسىلىدە تەخمىن قىلىشمۇ قىيىن بولۇۋاتىدۇ. شۇنىڭغا ئالدىمىزدىكى يىللاردا كىرىزىس بىلەن ماۋۇ پۇرسەت بىرلىكتە ھەرىكەت قىلىدۇ. كىم كىرىزىسنى مەنپەئەتكە نېمە، ئايلاندۇرالىسا، ئۇ ئەمدى ئۈزۈپ چىقىدۇ ئەمدى ئالدىمىزدىكى يىللاردا. ئەزىز كۆرۈرمەنلەر، بىز بۈگۈنكى پروگراممىمىزدا 14 مۇسۇلمان دۆلەتلىرىدىن تەشكىل تاپقان 30دىن ئارتۇق بىر ھەيئەتنىڭكى، 30دىن ئارتۇق كىشىنى تەشكىل تاپقان بىر ھەيئەتنىڭكى شەرقىي تۈركىستان زىيارىتىنىڭكى سەۋەبلىرىنى ھەم خىتاي نۇقتىسىدىن، ھەم ئەرەب دۇنياسى نۇقتىسىدىن، شۇنداقلا شەرقىي تۈركىستان نۇقتىسىدىن ئانالىز قىلىشقا تىرىشتۇق. ئەركىن مۇئەللىم، سىزگە كۆپ رەھمەت. مەنمۇ رەھمەت ئېيتىمەن.